Ek dagi bichchej no jan, senotte tara, jara bichchej no jan, tara pabore no doran, senotte gagami guri tara pabore guri pelan. Senotte tara iyohal ejo duk pan, ujonomo do duk pan noi. Senotte ei pabore torele manje iyohal porogal ei duk no pera te punyo goron. Senotte ami olonge hormo pholo odin. Senotte ami gome dale suk santi guri thebatte mone hole ami hi nang hoide punyo ham gorana dorkar. Ei buro milebo te nahi ei ekkena bedi de guri ta muri gelo. Manye honde ta pire no pore. Ei gume gume mocche ba jingno poro hare hi nang hoide ada hoda muri diye. Ta suge suge mocche manye honde. Ta hingiri mocche ta na hobor pebo de. Hi duge mocche na suge mocche. Ta duge nole hi suge muri pare. Nijer jen soje bonno. Ekkena heyenot agat no lagile mane nijer jen bor noi. Heyenot agat pele nijer jen amar bor noi. Ba pet pire oliye, ba tak sisur goliye, jeune ekkan bedi ole mane amar nijer jen bor noi. Ei agun pani madi boiyer, seran jinisoi ama heyan toyeri oi. Senotte olode agunan judi no thele boiyeran nigiri jai, boiyeran nigiri gele male ami nije porosat thani no mari. Senotte ami muri atte uri dure jei, madi heya madi oi, pani yan pani oi. Ama heyeni olode poda jinis, 32 prokar osuji ama heyen. Senotte ei heyenore baje ragebatte amattun hub sedon sedotte lage. Ei heyenore bajene olode ami punyo hamana, jara nahi dharmik tara, heyenore bajene tara punyo haman. Punyo hamele olode iyohaleyo suk pai, porohaleyo suk pai, senottei ami punyo hamebattei, sei je sukkani pebattei. Bekkune hoide suk, hudukkune sukkan toge no janon, tara obidya harone, senottei tara ei dugot poron, senottei Bhogoban Buddho hoyede, ta dhormogan huk gyano dhormo. Gyani manye bujon ta dhormogan. Jara obidya andharot dubi agon, tara honodin Buddho dhormo buji no paron, senotte buji no paron hinei segune obidya andharot ei pap goron. Jara bile pabi, tara bile pabore no doran. No dorene no dore, onjur pap gora doron, ei tara pabot dubi, pabo andhare tara dubi ragai. Senotte tara ei pabot dubi than hene tara umurot pabo andharottun porot oi no maron. Senottei ecche tumi ei buro milebo uddisse ede porolokko ta oye Buddho murti dan, ecche atta porikkar dan, tumi je dan golle, ei olpo daniyo jinissoi tumi je side side jagattun songho pela, manye songho dan guribatte seleyo songho mile no paron. E tumi e gorbo diye. Hoda hoda hote a gorbo diye, hai para oye de songho. Senotte hub bhaggoban e buri. Tar mojjede sibe hub bhaggoban bo buribo. Hilla songho banayo, sob jone songho dan guribar seleyo guri no paronde, songho no panne. Tumi ekkan atta porikkar dan loi je songho pela, jeno hub punyoban, punyo shokti age bidire gurittun. Te senotte ta punyo darai ecche tumi songho pinei, songho dan ekkan atta porikkar dan loi di parotte. Nole honodin songho no pelang. Senotte olode hub tare bar bar mui bahab padong, hi hoide buri hub bhaggoban te. Tahole ekkene puo sabai ei buro buri bap mare obohela goron. Hi hoide bap ma olakke amar prothom guru thakur. Bap ma gune amare sigonottun duri, gumot thajei, bijettun suguno duri, pale tule anon. Hodo ador jottono amare nohe nohe ekkan jinis, gom gom jinis pele pogunore haban bap mai. Ta pogunore suk santi guri dibatte onek susikke sikkito goron, lega pora sigeyon iskulot. Iskulot lega pora sigenei tarattun bej, bap ma gunottun bej ujjol obatte posabagunore san, jara nahi geni bap ma, jara nahi ei otto satto age, ei tara posabagunore dol dal guri lega pora sigenei susikke sikkito guribatte tara san, ujjol guri guri tulibatte. Government-ottun saguri baguri hono panni, saguri pele pouboi, jiboi dole dale hei paribo, prithibit suge santiye baji thebo, amaro nang obo, tayo suge santiye baji thebo, se buddhibo tarattun nitto tulon, bap mai, tarattun se buddhibo nitto tulon. Senotte olode bap ma gun hoyede Bhogoban Buddho. E jingani do suji no puriboi. Bhogoban Buddho jokke Bodhi birikko gaccho tola dhyan gurinei, Bodhi gyan lab gocche, Bodhi gyan lab gurinei, Benubonot Bimbisar rajar ejjot royegoi. Se lokken Suddhodon raja ta pobo sonye jeyonne Bodhi gyan lab gocche biline hobor penei hojadi padai diye, ekko ekko hojadi padai diye. Panguri nibellite ta rejjottun manuj Buddhottun dhormo hoda sunile tara Buddho idu ele probojje lon, tara seni puri pelannoi, Buddhore panguri nibiye. E tara, e bhikkhugune ta senguri senguri no jon na dos jon padeye, saj maj Alo Dayore padinei, Suddhodon raja tattun hub gyan elo, buddhi elo Alo Daye, Dayottun. E te te Buddhore panguri nede Phalguni Purnima, Hobilo Botto sedu, ogur goromot tara Hobilo Botto lungonnoi, sedu nahi Hobilo Botto sokke Buddhore e ek dagiye Ei amo habilo dokke guri ei je bebohar gocchon, sokke yo Buddhore. Sokke Buddho dhormogan tara hobor no pan hini, ei se bebosta gocchon, ta Buddho se do onek riddhi degei peye, tarare ei Buddho sajonot ande. Senotte olode ikkine ami sanyo riddhi degei no pari, senotte ama indi manuj homo gurutto duon. Ami riddhi degei no pari hene, Buddho amolot riddhi degei ye hene, onek manuj Buddho pokke guriye, onek tirthikko Buddho pokke guriye, ei Brahmon unai tirthikkun. Jemon nahi Buddho amolot se tirthikkunor lab sotkar bek homi jeye Buddho Buddhotto lab gurinei. Ete Buddho biruddhe ek jonom som se tirthikkune Buddho biruddhe lab gor. Hodo singsare baje don, hodo sundorire baje don, hodo debodottoyo Tirodaj Buddhore maribattei baje diye. Buddho mon tele Buddhore emon je doye momota e major ontorot jagi udiye. E se Tirodajjune yo Buddhottun puro bojje loinei Buddho bhokto oyon. E debodotto sokkeyo Buddhore mare fele no pare. Ta singsare dagire baje diye. Hodo peduri mile saje nei. Sokkeyo Buddhore mare fele no pare. Ei habor fele di no pare. Senotte olode Buddho hono ek jonme hono Buddhotto lab no gore. 550 jonmo bodhisotto amolot parami guri jete ate. Senotte Nalagiri ettore mara baje dinei, Ojat Sutturore bugut borinei debodotto. E Nalagiri etto Buddhore mari no pare. E janye uri attan alok oiche yo, motamoti hoda, Nalagiri etto ekkore salam guri utte da Buddhore. Sedok murti elo Buddhottun, bek poran bolare. Doya momota, Bhogoban Buddho olode, ei sigon dangor dekke adekke, hai durot, bekkunore ek somoy moitri dido Bhogoban Buddho. Senotte moitri bhabe tare bar bar Buddhore hotte dak manche. Ei Buddho soron, dhormo soron, songho soron lodak, ei tini soron tara lodak, benne benne, tara ayu borno suk bol giyan utponno oye, tara honodin toledi no jan, ubaiyot sari ubai, tara honodin no porondoi, Buddho dhormo songhor nam lole benne benne, tara e uguredi saba tara toledi no jan. Senotte punyo shokti hoyede Buddhoi osim shokti. Dagede habi loi no paron, sure sur guri ni no paron. Ei amono loge thai, je gore punyo, te punyo bagi oi, punyottun honodin te bonchito no oi. Senotte ami puri fele fele ei punyo ham guri. Senotte amar pholapol no otte. Hodo manye Buddho dhormogan puri feladonnoi. Puri fele nei fele. E Buddho namo no lodon sere sere. Sanye bojjor manuj agon. Jidu sedu, jaro bidire bidire thanne, thanne oja tora hudu hudu than. E sanye manuj, ama Changmagun, tumi hudu gunore so. E tara robibar bagene sakkam pelene tara hobor ogibar, hom guri bekkun. Tara iyan olode na jana, git gana, e seni ama Changmagune pojje diye ba, na jana, git gana. E ama dhormogan ami, e honyo bera, Bidde gitti ama dhormogan. Ama dhormogan hodo diyeno dhormo. European-ot, America pojjonto ama dhormogan lodon. Seredi ama Changmagun ei hodo bombo oi agidi. Ei obidi andara puri nei ami. Jedokkoi ami dubi jette, senotte dhormo punyo guribar amattun mon nei. Ei mot hini utan etan, ei guri guri agidi. Senotte mottore pagol ejeboi, sonduru munduru. Onek manuj dega jai do, odobongo. Sagolo noi, sagolo noi, sara sara uri uri jormadon, ei mod iye pabor phol tara. Ikkine amar modtan dar gocche de, ei modot uri agidi, ei hakkene mod, mod hene sudu budur guri manujo hojje bade, ei pap dugule tiyam. Senotte ei pap no dugule batte, Buddho dhormo songho nitto ei babine thebatte ami dhormo babili, dhormo babi thele iyohal porohal sukkani pai, senotte ami dhormo babi thana, ekaggrota chitto loi dhormore guribette mon dena, suk santi amar ihal no eleyo porohal do ebo. Senotte manje punyo darai uccho hulo jorman, dhoni ole raja hule ba sorgot jan. Bab bhabona oile do ar somoto bhabona golle, Brahma pullumonno bhabona lab guri palle. Ikkine ei manje bhabona guribette yo no san, bhabona gotte hono suk noi duk. Senotte manje bhabona guribette no san, bhabona golle haje haje dukko mukti nirban ei no hene bajede. Ei buro, buro no hoide se jagat buro dukko, hottoman duk. Ei buro ole bol shokti homi jai, poisa bai no palar, te hudu thebo, hudu jebo, hono thik thigena no thai amattun. Senotte ei poisa ba olakke di, di angul le hiya sera angul jokka guri dibo, uri bari jeba. Mok po jokka, mok lobak po pebak, tarar ma babore sedon seratte nei, dega suno nei, ei sanne yo, onek po dega jai, ikko banga hojoli mui jeyonge, ei sibe buro guri tattun mogo nei, ei mochchede, ei banga hojoli, te tar ikko agede, po guri rotto immo, matri sora sidu, ei loye odi ar kadibo. E hub bile bile gurinei hoi pariye noi de, aro gurinei hoi pariye noi de. Sedok ta hoboi, ta birudoi, senotte olode ma baba bo suji no huroi, Buddho yo suji diye, senotte ana duri hone, mui gaj no hone, ei aro bokta age, ta hono bela more yo ekkena yo. Ego mui bekkani hole, ekkur hone mui tomar ei je buro milebo mocche, se buro milebo je tumi attiyo sojona punyo guri duor gudi gudi ye posabai, e te se punyo ni tenei te dugot tele oi dugottun mukto, te sugo jagat jo. Ettur hoinei tomare yo bekkunore motri punno ashirbad dinei Bhogoban Buddhore sosorotta bondona gurinei ettur hoinei mui tuje dilung mo dhormo hoda.